कि हमारा गोलवा का बा, उनका परिवार में एक बहन थी, उनी बहन का वहाँ की जगह कोई सासू ससुरा शांत हुई गया, तो वी गया, सांझ का चली गया। उनने क्यो सवेरे कदी पहुँचने में लेट हुई जावां, तो अपना कारण लेट नहीं होना चाहिए मामलो। तो 8-10 बई हुण अने पाँच सात भैया हुण, सगला चली गया उना गाम में। अने क्यो यार, माँ तो अभी सवेरे चलांगा, तो उनको दूसरो रिश्तेदार जो थो, उना रिश्तेदार का न्या की जगह जईन वी रुकी गया कि सवेरे न्या का न्याज उठीन चली चलांगा। बात सही है, अन बात हास्य और मजाक की भी है, और सोचने समझने की ना, असी कई ज्यादा लोड लेने की बात नहीं है। तो वी उना रिश्तेदार का घरे रुकी गया। अब रुकी गया साहब, अने जो है कि एक माई ने क्यो जिका घरे रुक्या था उनके कि हम माथो घणो दुखे, तमा कने बाम होई तो दी दो, तमारे ने बाम होई तो दी दो। और लाइट बंद थी भैया, चिमनी को उजालो थो, अन वी आकस्मिक 8-10 बई हुण ने चार पांच दादा हुण आया, तो घर में थोड़ी जगह भी कम हुई गई। तो ने लाइट बंद, तो वो जिकसे बाम मांगी थी, उनी बई ने ढूंढी बाम, तो बाम तो नी पई, बात सही है हो, अने काजल की डब्बी पईगी। काजल की डब्बी पईगी, अन उनने वासी गोल गोल वा रही, अंदाज मार उनी माँ साहब के दी दी उनने वा काजल की डब्बी, अन माँ साहब ने भी खोल ली, अन लगई ली बाम, अन बाम लगई ली, अन के, "हाँ, अबे थोड़ो फरक पड़ी रियो म्हारे।" अन दूसरी संपत माय बैठी थी उनका कने, ते कहे के, "मैं कई है, कई लगई री है जी तम?" ते कहे के, "हूँ बाम लगई री है, म्हा माथो दुखी रियो थो।" ते कहे के, "इससे सर्दी भी कम हुई जाए नी?" ते कहे, "हाँ, सर्दी भी कम हुई जाए।" तो संपत माय ने क्यो म्हारे दी दो, संपत माय ने ली ली न संपत माय ने भी बाम लगई ली साहब, अन जो है उनके भी थोड़ो फरक पड़्यो। असो थोड़ी है कि फरक नी पड़े। और संपत माय के फरक पड़्यो। जब तक दूसरी बेन थी एक, उनने क्यो कि खांसी में भी फरक पड़े कई जी इससे? तो कहे, हाँ, खांसी में भी फरक पड़े है नी बाम से। तो कुल मिले ने सगली ज बहिना ने वा बाम लगई ली साहब, हाँ, ने सोई गई। अन बात भी करती जाए कि हाँ, अब फरक पड़ी रियो है बाम लगाने से। सगली ने बाम लगई ली साहब। अन बाम कां की लगई, मने तमारे बतई दियो न, सगली का फरक पड़ी भी गयो। अब तम अंदाज लगई लो कि कई है मामलो न, कई दुखी रियो थो भी कि नी दुखी रियो थो। ये हमारा देवास का गोलवा की बहिना गई थी माँ, उनकी बात चली री, कदी तम भूली गया होय तो। अन भैया सवेरे उठी, अन जिका घरे गया था, उका घरे का छोरा छोरी ना ने कई बायरे भीतरे जानो होगो, अन देखी उनके, अने वो तो डरीन सोई गयो, ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई। अन सवेरे भी उठी, अने चलने लागी, तो हमारा बा साहब ने के, "चला, वहाँ हुई गयो टेम।" अने देखे तो कहे, "यो कई करियो तमने?" तो कहे, "कई करियो?" तो कहे, "मुंडा पर कई लगायो?" अरे कहे, "यार, रात माथो दुखी रह्यो थो, तो बाम लगायो।" तो उनने क्यो, "कांच में देखो, कांच में, तम सगली चुड़ैल बनी गई, चुड़ैल।" ओ माजीड़ा, न्यू कई को? तो कहे, "हाँ, न्यू कई को हूँ, तू देख तो सही, पप्या के भाई।" अन कांच लाया न देखो ना, अब सगली, ओ हो हो हो, यो कई हुयो? अरे कहे, यो तो फिर उनी बई के देखे तो जद एकदम से समझ पड़ी। अरे, मने तो बाम की जगह काजल दी दियो, काजल की डब्बी दी दी। अन सगली घाबरी घाबरी हुई गई। अन जल्दी जल्दी सबने मुंडा धोया, तो आसो बाम हुयो, वहाँ की जगह आसो बाम लग्यो। अन तमारे मालूम, सबको फरक भी पड़्यो थो।